Nê păng plơ̆ văch ma phung oh mon, saơ khân păng lĕ bĭch. Păng lah ma Pêtrôs. Pêtrôs nê jêng ma păng Pêtrôs Simôn. Hơi Simôn, may bĭch bơh, mâu ƀư may dơi rngeh 1 mông. May dơi rngeh 1 mông. Nê jêng lah Brah Yêsu ôp jêh ri Pêtrôs. Yor ri he saơ kon bunuyh he mâu dơi rngeh, jêh ri mâu dơi mbơh sơm. Brah Yêsu dăn, jêh ri oh mon geh ma kơl, geh nau mbơh sơm. Ƀiălah ma ƀư oh mon păng mâu geh nau mbơh sơm. Tĭng Kôranh Brah ăp nar he lah, tĭng hăn Brah Ndu nơm ma ƀư. Ăp mâu he lah mâu tông, mâu iăt. Nê yơh jêh oh mon păng hăn Brah Ndu nơm. Yor ri tâm ban đŏng i nau khlay tiă Brah Ndu nti tiă nau mbơh sơm, dê bơh. Păng nti ma oh mon păng. Brah Yêsu ăt mbơh sơm. Nar aơ tâm ban đŏng phung chroh he ăt nsrôyh nau mbơh sơm. Nau mbơh sơm nê jêng khlay he tâm ngơi Brah Ndu. Nâm bu mbơ̆ jêh ri lah kon. Tơlah kon he ŭch dăn du ntil ndơ ma mbơ̆, ŏk mbơ̆, ma ŏk mê̆ mbơ̆ dê bơh. Ma ndơ ma he rŏt kho ao, ma ndơ jêh ri kon ŏk mbơ̆ dê bơh. Nar aơ tâm ban đŏng jêh ri he Brah Ndu, jêh ri he mbơh sơm, jêh ri ma ndơ he dăn Brah Ndu. Jêh ri he nkoch ma ndơ he dăn. Jêh Brah Ndu jêh ri mra kơl he. Nê jêng nau khlay he mbơh sơm, jêng lah nâm bu he nkoch bri. Nkoch bri ma Brah Ndu. Moh nau i he, nau ndơ he dăn. Jêng he mbơh sơm. Ăp mông nar. Jêh ri neh ntu, jêh ri khân păng mâu blao mbơh sơm. Ƀiălah tâm phung chroh jêh ri blao mbơh sơm. Jêng lah mbơh sơm nê jêng khlay. Tơlah he geh nau ji kuet ma mbơ̆, he mbơh sơm, Brah Ndu ma săm nau ji kuet he. Nê jêng i nau khlay he mbơh sơm. Ăp nâm he ma mbơ̆. N'hâm suan he lĕ rgănh. Dơn i nau rêh, n'hâm suan, may sạc he. Hơi he lah, mâu geh nau dăng katang. I may sạc he păng geh yơi ha. Hơi lĕ rgănh. Hơi. Yor ri he dăn, jêh ri n'hâm suan Brah Ndu. Tâm ban he pin he, pin điện thoại. Tơlah he mâu sạc, păng ueh kơt điện thoại. Păng khăt khoang dơm điện thoại. Yor ri nar aơ tâm ban đŏng he nâm bu điện thoại, he chôch, he sạc pin. Chôch he sạc tâm pin nau jêh bơh. Geh ma ueh. Jêh he geh pin ma mbơ̆ he ngơi jêh ri ueh. He mâu rvê nây pin he bêng. Bêng tâm điện thoại jêh mâu rvê, he mâu rvê, he ngơi mâu rvê i nau lĕ. Nê jêng i nau i he saơ khlay. Nar aơ tâm ban đŏng he hăn jêh ri rƀŭn ma Brah Ndu nâm bu he sạc pin tâm he. Yorlah he mâu geh lah dăng katang bơ bơ, he có khi lah hŭch ha. Có khi du nar he dăng katang, jêh du nar he mâu khỏe. Jêh ri Brah Ndu ŭch jêh ri he khỏe, jêh ri hăn ma Brah Ndu. Tơlah he dăng katang, ăt he dăn ma Brah Ndu. Jêh ri Brah Ndu ma ăn n'hâm suan, dăng katang he, ngăch prao he. Lĕ ndơ nê ma mbơ̆ geh ma tâm nêm Brah Ndu. Jêng ngoai tâm nêm Brah Ndu, ƀiălah ma mbơ̆, he geh n'hâm suan, jêh ri ma mbơ̆, he lŏ kan jêh bơh. He geh lŏ kan ma mbơ̆, geh prăk ri, jêh ri he geh ndơ sông sa. Tơlah he mâu geh n'hâm suan, he mâu geh lŏ kan. He mâu geh ndơ sông sa. Nê jêng i nau khlay he hăn tâm Brah Ndu, jêh ri ăp mông ăp nar. Geh nê oh nô ôp, mâu dơi ƀư mbơh sơm bơ bơ, mâu dơi ƀư hăn rƀŭn bơ bơ. Nê yơh geh nê i ôp khlay. Jêh mâm he jêng lah. Phung chroh he jêng lah. Mâu lah he ôh jêh ri kơt neh ntu, mâu lah he ri jêh tĭng Brah Yêsu. Nê jêng he saơ khlay, tiă tâm ban đŏng tâm Markôs 14 Brah Yêsu. Brah Ndu nti nau mbơh sơm. Mâu geh nau ndơm ôh. Huêng ŭch ngăn, ƀiălah nglay săk jêng rdja. Huêng he dơm ŭch. Ŭch Brah Ndu, jêh ri ŭch nau lŏ kan. Jêh ri gơnh nau, knŏng huêng dơm. Nglay săk mâu ŭch, păng mâu ŭch pah kan du ntil ndơ nglay săk. Păng ŭch lah geh nau i phục vụ nê, knŏng lah ăn đi sa, sa mâu dơm nglay săk. Nê dơm păng ŭch. Geh nau ăn đi sa. Ƀiălah Brah Ndu đă dăn mâu ƀư. Ƀiălah he kan dê bơh. He kan mâu geh đi sa dê bơh. Tơlah he ŭch kan mâu ƀư, he mâu geh đi sa. Jêh ri huêng he ŭch tâm nê ma Brah Ndu. He geh bar ntil, ƀiălah nglay săk he mâu ŭch đah Brah Ndu. Ŭch ngai, jêh ri ŭch rêh, jêh ri tĭng neh ntu, jêh ri ŭch rêh, jêh ri tĭng nglay săk. Nê jêng i huêng he, nglay săk he. Nê he geh bar ntil lah jêng nê, dê bơh. Tâm ban nê kơt Yêsu păng geh bar ntil. Păng geh mâm ƀư kon Brah Ndu ngăn, jêh ri păng geh kon nglay săk ngăn. Păng geh bar ntil jêng, tâm kơt nê. Huêng jêh ri ŭch Brah Ndu, jêh ri nglay săk mâm ƀư ŭch neh ntu, jêh he bar ơ he tâm kơt. Tơlah dăng nglay săk kơt, huêng mâm ƀư, jêng huêng roh rai. Tơlah dăng huêng kơt nglay săk, jêng mâm ƀư, păng geh nau rêh n'ho ro. Yor he păng bar ntil, păng tâm kơt. Yor ri he jêng, có khi là he yơk ƀiălah Brah Ndu, mâu dâng lơn ya, rƀŭn bơh bơh ya, mbơh sơm bơh bơh. Có khi là he nglay săk păng lah kơt ri. Ƀiălah huêng mâu geh lah kơt ri ôh. Păng lah mbơh sơm, có khi là pe tơ̆, puăn tơ̆ du nar, mâu geh dâng. Mâu geh dâng. Păng geh nau ma geh nau. Nê jêng i huêng. He nar aơ tâm ban. Âk kon bunuyh nar aơ păng geh dâng. Dâng nau mŭnh mprơ, jêh dâng nau rƀŭn rgum, dâng nau mbơh sơm. Lah kon se em he, mâm ƀư păng lah boring, dê bơh. Come to church boring. Hăn ta ngih Brah, mŭt sơm ƀă, mprơ mâu mha, mâm ƀư, jêh ri ăp ntil jêh mâu mha. Kon se păng lah kơt ri, dê bơh. Jêh nê he say ndơ nglay săk păng mâu ŭch, mâu ŭch đah Brah Ndu. Lah, dâng lơn nê, mbơh sơm dâng lơn, hăn rƀŭn dâng lơn. Jêh ŭnh pŭng ŭnh mprơ hăm ha, dâng lơn. Ƀiălah ndơ dâng lơn mâm ƀư, njŭn he ma nau rêh, sự sống đời đời. Mà Brah Ndu đă he dăn, păng lah nsrôyh, dê bơh. Ăt he nsrôyh. Tâm ban nâng he ŭch geh ndơ sự sống đời đời phải đòi hỏi, Brah Ndu phải đòi hỏi, dê bơh. He say tu he bu klô ndăm păng ndrŏng, dê bơh. Păng ndrŏng jêh ri păng yơ̆ lĕ 10 điều răn Brah Ndu. Păng ndrŏng păng geh jêng ngăn. Păng yơ̆ nau vay Brah Ndu nau kon se rêh tay. Jêng păng mâu dơi păng mâu geh ăp nau, du ntil păng mâu geh, dê bơh. Ăp nau he gĭt đah du ntil. Gâp ŭch geh nau rêh n'ho ro nê. Păng ma Brah Yêsu, dê bơh. Ƀiălah păng ndrŏng, păng prăk rêl păng mâu hôm dơi dâk, lĕ âk kăn prăk rêl păng lĕ ƀơm ma nê. Jêng păng joi mâm ƀư sự sống đời đời păng mâu geh, păng mâu ai tâm săk păng mâm ƀư, păng thiếu ndơ ri, thiếu păng mâu geh ndơ ri. Păng mâu geh. Jêh ri tâm he tâm ban nê, tơlah he mâu geh Kôranh Brah tâm he, he thiếu he. He ƀah rhưp he lah. Tơlah he geh Kôranh Brah tâm he, nâm bu he sông sa nê păng lĕ hơm. Tơlah he mâu geh Kôranh Brah nê, păng sŏ he hưn tâm he. Jêh ri nâm bu bu klô ndăm tâm ban păng ndrŏng, păng pĭn pŭ, păng geh jêng. Ƀiălah păng ŭch geh sự sống đời đời. Mà Brah Yêsu lah, vay jêh. May yơ̆ lĕ 10 điều răn. Gâp yơ̆ lĕ bơh may, bơh kon se. Năn ri vay jêh. Năn ri may ndrŏng nê mâm ƀư may phải tăch lĕ drăp ndơ, may ăn hŏ, mpôl hŏ, ai kơl phung dâk rơi. Jêh ri may tĭng gâp. He say bu klô ndrŏng. Ê hŏ lah ê tĭng gâp ri. Ê đă prăk ri, ê ăn lah ƀon lan, kơl ƀon lan ri dâk rơi, kơnap ri. I păng tŏ he rkeh ba tê ba. Ƀon lan ƀă ri mâu geh kho ao nsoh ba, mâu geh ngih sông sa tep nget ba. I păng ri mâu ăn ro bu ri. Mâu treh lah du sen i chăng mâu treh ơm ri. Jêh ri mâm ƀư Brah Yêsu lah: May ăn lĕ drăp ndơ may jêh ri may tĭng gâp. I tĭng ri mâm ƀư lĕ păng teh bu khŏm i tĭng. I hŏ lah ăn drăp ndơ ri, ăn prăk rêl ri tĭng. Jêh lah păng mâu i tĭng Brah Yêsu. He say tĭng Brah Yêsu nơh lah jêr. Jêr ri păng jêr, nhưng păng geh nau rêh. Păng jêr păng geh nau rêh. Păng geh nau đăp mpăn tâng. Nôê jêh ri đŏng tâo ri păng jan plŭng. Jêr lah nau jêr ngăn, Nôê mâu gĭt ndah met i jong ri păng. Ndah i huy, ndah i phông. Jêh ri păng mâu prăp nâng đŏng i jan plŭng nê. Jan kŭmpăn păng mâu prăp nâng ndơ nê. Păng mâu gĭt ndah i phông, ndah i mpông. Ntŭk jan păng mâu gĭt nâng. Ƀiălah păng Brah Ndu tĭng ba di lĕ ndơ nê. Păng chiă kon